Chia. Mii maaba @Barbara_Nolan. Aanii niijkiwenyig, nashke waa-zhichgeyig nangwa. Ahaaw, bkwezhgaansag kwii-zhi'aanaanig. Ka-naadmawim gegiinwaa zhi'ngid bkwezhgaansag, zhi'indwaa bkwezhgaansag. Nahaaw, mii sa maanda waa-nakaazyaan zhanda. Waawan. Bezhig waawan. Aabdeg dash maanda nii-baashkjii'aan. Ahaaw. Mii wi waa-tooyaan zhanda. Aabdeg dash ji-ndajii'yaan wi. Ahaaw. Ndagmeyaan wi. Oo, nii'ii aabdeg nii-toon. Nii-ziignaan doodooshaaboo. Nii-ziignaan zhanda. Mii go maanda kina zhanda ge-ziignamaan. Kina nda-ziignaan. Naa. Piknaton. Miinwaa aabdeg ziisbaakwad. Gaawii go maanda kina. Maage bangii go naa, ngo-naagaans nga-toon ziisbaakwad. Ahaaw. Mii dash miinwaa baasdaangaag bkwezhgan. Baasdaangaag bkwezhgan. Mampii nii-ziignaan. Kina go naa maa maanda. Ngo-naagaans nga-toon ziisbaakwad. Kina go. Ji-debseg naa, ji-debsing. Nahaaw, mii dash, oo, maanda ge mide, zaawa-mide. Gaawii go maanda kina zhe nii-toosiin. Naa maage maa maanda mnik nga-toon. Nahaaw. Mii dash maanda wii-ndagamaan. Wii-ndagamaan maa maanda kina. Kina maanda wii-ndajii'yaan. Maanda. Wene. Oo, geget. Aabdeg nii-nsaaknaan gzhaabkizgan mampii wii-dnizmaan. Biinjeying zhi gzhaabkizganing. Aabdeg nii-nsaaknaan. Mampii dash tenoon nanda, bedonsak beo. Aabdeg wii-gzhaabkideg maanda jibwaa-sagwaa gonda bkwezhgaansag zhi biinjeying. Nahaaw. Nii dash ga-ke-zhichge. Nahaaw, geyaabi go naanh nii-ndagamaan nii'ii. Geyaabi go naanh nii-ndagamaan nii'ii. Geyaabi go naanh nii-ndagamaan. Weweni go. Eshkam sh go maanda bzagwaa. Eshkam go maanda ni-bzagwaa. Ninjiin dash nga-nakaaznan. Nikeyaa ga-zhichge. Wii-bengjiiyaag naa maanda nooj. Wii-bengjiiyaag. Eshkam go bengjiiyaamgad. Maanda nikeyaa ndizhi'aa. Maanda dash naagan, booskinaagan. Maa nikeyaa ndizhtoon. Wii-bideg. Nahaaw, mii dash miinwaa niizh nanda ninjiin wii-nakaazyaan. Weweni maanda wii-ni-bengjiiyaag maanda. Mii dash da-daapnamaan. Mii dash zhanda ji-tooyaan mampii naagning. Wii-nbagaag dash nii-zhichge. Maanda, nii'ii, maaba nga-nakaaznan. Wii-nbagaag maanda nooj. Mii dash miinwaa mampii sa nanda gii-toonaawaa, nga-maanjii'aan maanda. Mampii nga-toon. Nahaaw. Mii dash maanda ji-nakaazyaan. Maa nikeyaa dash ga-zhichge. Mii go wi. Keyaa dash nga-toon wii-nbagaag nooj. Mii go wi. Nahaaw. Mii dash miinwaa, oo, maanda kina. Mii maanda keyaa ezhinaagziwaad gonda. Giishpin gonda, oo, ngikendaan ge-gii-zhichgeyaambaa. Nahaaw. Gaa ge go zhi tesnoo. Maanda bjiinag zhe nii-toon. Aabdeg dash maanda. Ahaaw. Aabdeg maanda nii-dtibjiibnaan maanda. Maanda sa zhanda nga-toon. Nii-dtibjiibnaan nikeyaa. Nengaach zhanda maanda nii-toon. Nengaach. Oo, taa, mii sa go kina. Nengaach ga-zhichge. Nga-gbaan dash maanda. Maanda keyaa zhiwe yaaning ga-zhichge nooj. Haa. Mii dash wii-giigiishkodmaan nandan zhanda etegin. Nii-giigiishkodaanan. Nahaaw. Maanda keyaa nii-zhichge. Maanda zhi nikeyaa maanda. Owaa. Nahaaw. Geyaabi go naanh zhi tenoon. Ge nandan zhanda nda-toonan. Aabdeg zhanda maanga da-debse. Bezhig, niizh, nswi. Niiwin, naanan, ningodwaaswi, niizhwaaswi, nshwaaswi, zhaangswi, 10, 11, 12. 12 boozwag sa. Aabdeg go maanda da-debse, bekaa. Aabdeg gonda nii-giigiishkonaag. Maanda mookmaan nga-nakaazan. Mampii go naa gonda nda-saag. Owaa. Nahaaw. Nahaaw, bezhig nga-giishkonaa maa, aabdeg go yaan gomaa sa nga-mamtaa. Enh. Gaawii da-nishisnoo giishkodmaan ninj. Dombuna. Das eges. Nii dash gonda bkwezhgaansag. Gonda da-nishiwag bkwezhgaansag. Aanind gaawii gegoo misin biigdesnoo. Abeka. Gii-shkwaa gegoo maaba. Shkojiise. Shkojiizo. Shkojiizoog gonda. Maanda bkwezhgan. Zaam odi getin gaa-zhichge. Nahaaw, odi dash aanind zhonda nga-saag. Bu geshi de bezhig. Baa. Mii sa go gonda zhi-giishkose na ka we. Nga-saag. Baa. Gagban ge maanda. Gii-zoogi-giishkose. Nahaaw. Nii dash aabdeg maanda gkendaan maanda gzhaabkizgan. Maanda gkendaan gzhaabkizgan epiichi-gzhideg we. Zhaazhi maanda ip do esset. Mii we ekidoomgak maanda gzhaabkizgan. Zhaazhi gzhidemgad. Na gzhidemgad. Nahaaw. Gdaa, oo geget gzhidemgad sa go. Nga-biindaabkinaan dash maanda. Mangkui. Mii dash ezhbiigaadeg. Og bing 10 dbagaans. 10 dbagaans eta. Nahaaw. Gappe do pim 10 dbagaans zhibiigaade. Mii dash miinwaa ga-zhaa geyaabi go aanind. Zaam zhonda giishkose bkwezhgan, ga-toon zhonda biinjiyiing giishkose. Nii dash maanda, mii maanda ge-nakaazyaan maampii nga-ziignaan. Mii go mnik nga-ziignaan. Mii dash maanda zhonda ji-nakaazyaan maampii. Weweni gonda wii-zhinaagzoog bkwezhgaansag. Weweni gonda zhinaagzoog bkwezhgaansag. Kwii-waabmaag na? Kwii-waabmaag? Nishke. Oo. Aapji go naa gonda da-mnopgozoog. Aabdeg nii-baabiiyaag gonda wii-giizhzowaad aanind. Zhiitaawag gonda. Maanda ge wiinaagwak, maampii nga-toon, maanda wii-biinteg, maanda tinesek wana. Nandan dash kakonsan booch nga-pagdoonan. Miinwaa maanda giishkose. Maanda ge wiinaagwad, geyaabi maanda ge go wiinaagwad, gaa maanda wii-nakaazyaan. Genda chigat. Nahaaw. Mii zhaazhgwa gonda naswat. Maanda dash nga-nakaazan wii-bwaa-jaagninjiizyaan. Maampii dash maanda nga-toon, nga-bootsidoon maanda maampii, geyaabi zaam gzhidemgad we. Nabi. Nahaaw. Esnaa mnomaasoog. Maampii nga-saag gonda bkwezhgaansag. Mii dash miinwaa gonda ji-biindaabkinagwaa zhe. Nga-biindaabkinaag genwaa gonda. Nahaaw. Okay. Aanii ge mnik genwaa ge? Oo, mii go ge naasaab, 10 dbagaans eta. Nahaaw. Nandan dash go aabdeg nii-gziibiignaanan pii ishi ishi tamgo. Oo, sa gonda ni. Nachuok. Dache po bezhig. Ma. Nga-boodaanaa. Zaam gzhizoog gonda. Nga-bkwemaa? Nga-bkwemaa. Aapji go mnopgozi. Mnopgozi maaba bkwezhgaans. Gaawii go kina maaba nga-mwaasii. Geyaabi ngoding nga-bkwemaa. Enwek sa naa mnopgozi. Nahaaw. Nga-shkonaa bezhig. Maampii nga-saa. Baa, mii go zhaazhi 10 dbagaans gii-giizhzowaad gonda aanind. Maanda dash naagan odi nga-iknaan. Geyaabi gzhidesnoo we. Maampii nga-shpekanaa. Nishke chitpong. Whoops. Gegaa ngii-wniiken maanda wii-biiskamaan. Ndaa-gii-jaagninjiiz giishpin. Nahaaw. Oowaa, gzhizoog. Aapji go gzhizoog gonda bkwezhgaansag. Aapji go naa da-mnopgozoog genwaa gonda. Nahaaw, kina gonda bkwezhgaansag. Aapji go naa da-mno-wiisniwag gonda binoojiinyag e-bi-zhaajig. Ngii-mnisekwe shkwaaj gii-bi-zhaambaa. Ngii-mnisekwe. Mii dash gaawiin ngii-aangwaamzisii maampii pii e-biindaabkinigeyaan, ngii-jaagnikez. Nishke gaa-zhiwebziyaan. Aabdeg kwii-aangwaamis. Gaa dash ngii-aangwaamzisii. Ngii-jaagnikez. Aabdeg kwii-aangwaamis mnisekweyin. Wedi shiane zhe ngii-toon wi bmide. Nii wiiba ni ke go naazhe ni bena ke go wiiba te. Nahaaw. Baamaa miinwaa. Wiiba go nga-bi-bskaabii. Nahaaw, baamaa. Chi-miigwech Espike miinwaa Kishkanda miinwaa naadmaagoom Garden River Child and Family Services ezhnikaadeg, nandan mzinaateschiganan e-zhitoowaad. Miigwech gdigoo.